Al bröt nadrutì. L'era na giurnada piena da sul, chela matina, e la mama nadra, che la gh'ia cuat i of con pasiensa per tante setimane, la ga staa pö 'n da la pel da la oia da vèt i sò nuelì. Se l'è grand al mund, gh'ia det i sò nadrì, nun apena vegnìt fora dal gös. Pensìf che 'l mund al sae töt ché? Gh'ia rispundìt la mama nadra. No, cara i me picinei. Apò se mé ga so mai stata, v'asicüre che 'l va püsé 'n là da la fine dal giardì. Ma arda 'n pò. An manca amò ü. L'of püsé gros al s'è gnamò dervìt. E la s'ia mesa cuaciada per cuà amò 'n bris chel ültem of püsé grand da töi i altre. A la fine, quan l'è stat prunt, apò chel of al s'ia dervìt fora. Pio, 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 gh'ia det al nuelì apena nasìt. Ma che delüsiù per sò mama! Al nuel l'era tan gros cume bröt, e 'l ga sumigliaa a nüsün altre dai sò fredei. Na rana, che l'era lé visina, la gh'ia det a la nadra: Che bröt che l'è 'l vòs nadrutì! L'è restat tròp tant temp dentre 'n dal gös, gh'ia rispòst la nadra 'n pò secada. L'è per chel che l'è mia precis dai altre. E pò, forse 'l sarà mia tan bel, ma 'l ga 'n carater bu cume 'l pa. Finit da parlà, la gh'ia purtat i sò nadrì fin zó al laghet, e là, töi nudaa adré a la mama, e con lur, a serà fora la fila, gh'era apò chel nadrutì, fat sö 'n pò a la sò manera. L'è zamò cusé brau a nudà, pensaa la mama nadra, che 'l ma dà segn che da sicür l'è mia 'n pulì. Al gat da casa, antant che 'l finia da mangià 'l sò pes, quand al gh'ia vest passà töta chela prucissiù, al gh'ia det a la nadra: Orca, che piusì spenàt che gh'if! Urif che ga pense mé a fal sparì? Söbet dopo, apò na nadra ecia dal curtil l'era restada lé da stöch an dal vedel cusé malsagumat, e la vuria daga na becada söl col. Ma sò mama i l'ia difendit col vusaga adré: Lassìl stà, che 'l ga fat dal mal a nüsü, e magare, col temp, al dienterà istès dai sò fredei e surele. Quan la nadra e i nadrì i era riat dentre 'n da l'era, i pulastre e le pole i gh'ia 'ncuminciat a piàl sö, e pò la s-ciata che la ga daa da mangià a töte le bestie da la cassina i l'ia cassat vea. Per ültem, apò le sò surele e i sò fredei i gh'ia 'mparat a tòl an gir, e 'l pore nadrutì malfat, pör da salvàs da chel inferne, l'era stat custret a scapà vea. Nun apena riat visì a na pocia, mia tan luntà da casa, al gh'ia truat an gröp da nadre selvadighe che i l'ia sbergnàt sö. Ta pode antàs doma da ès bröt, ma pròpe bröt. A ste punto, al nadrutì 'l gh'ia decis da sütà a caminà, prunt a fà töt al gir dal mund, se 'l fös stat necessare. Chel che ga piasìa püsé dal sò viac l'era sbates dentre 'n da l'aqua e nudà, e 'l vardaa 'ncantat i usei che i vulaa liber an dal ciel, e suratöt al gh'ia tanta amirasiù per i cigni bianch. I cigni, infati, i gh'ia i ale cusé grande e na us cusé particular che i ga s'ia stampat dentre 'n dal cor e 'n da la ment, dal bé che 'l sentìa da uriga. Quan gh'era riat l'aötön, l'aria l'era dientada püsé freda, e i nigui i era sempre püsé scür e cargat da nef e tempesta. E töi i cigni i era urmai vulat da 'n bel pò anvers i paes püsé calt. Con l'inverne, l'aqua la 'ncuminciaa a zelà talment tant che 'l nadrutì 'l gh'ia da sütà a mof le sampe sota l'aqua, se de no le dientaa cume du tòch da giàs. Man mà che i dé i pasaa, al nadrutì l'era sempre püsé strach e 'nfils da frèt. An dé, quand urmai al gh'ia pö forse, al s'ia bütàt zó sö la nef e 'l s'ia pö muìt. An cuntadì, però, i l'ia vést e catàt sö con cüra, e i l'ia purtàt a casa dai sò fiöi. Ma nun apena i s-ciài i l'ia mès al cald a part dal camì per fal stà mèi, an dal vèt töta chela zent anturne, al nadrutì al gh'ia vìt pura e l'era scapàt vea. Finalment, an dé, al sul l'era turnàt a scaldà chel paés pié da pighére, e quand al bröt nadrutì 'l gh'ia dervìt i ale e scürlide, cume era ea, al gh'ia capìt che adès al pudìa vulà. Ma amò prima d'ìga capìt töt chel che gh'era sücès, al s'ia truàt dentre 'n da 'n bel giardì con an mès an laghèt, 'ndu, pié da grassia e armunéa, sö l'aqua slitaa tri bèi cigni, bianch e maestùs. Söl mument, al nadrì 'l gh'ia vìt pura da fà vèt la sò bröta céra e 'l gh'ia sbasàt zó la crapa per la argógna. Ma quand al s'ia speciàt an da l'aqua scüra, al gh'ia vést con i sò òcc che l'era dientàt precìs istès d'an cigno. Le sò piöme le s'ia gunfiade e la cua la s'ia 'ndrisada an pé. An d'an bòt, al s'ia dimenticàt töte le suferense e le catiérie che 'l gh'ia patìt da quand l'era vegnìt al mund. E 'n dal sò cor al sütaa a dumandàs cuma pudìa èsiga saltàt adòs töta chela fürtüna, da chel bröt nadrutì che l'era.